အမိၢ်အရၣ်အဖုၣ်ဂီၢ်လၢဖၣ်သ့ၣ် အၢၣ်လီၤန့ၢ် dollar 64 billion အကၠီ USIP ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဝဲနီၣ်အဂ့ၢ် 2023 နံၣ် ဘၣ်အတလၢအသးလၢမုၢ်ထၢၣ်လံထၢၣ်အ့ရှါ online ဆၢအၣ်လီၤဆၢအဖုၣ်ဂီၢ်သ့ၣ်နီၣ် ဂီၤခူၣ်ထံးခၢၣ်ထၢဝဲယၢ်ဘၣ် ပၠါလၢဖၣ်သ့ၣ်အီၤ အၢၣ်ဟူန့ၢ် dollar ထီၣ် 64 billion နီၣ်အကၠီ American Institute USIP ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထီၣ် လၢ report ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲထီၣ်လၢဖၣ်ယီၤ လ့ထီၣ်စူၤလိာ် ခၢၣ်ပယၣ်သုးမုၢ်ဒဲး သုးခိၣ်ဒိၣ်ဘၢ စီၤခၠံးသူၣ် ကဲခိၣ်ကဲနၢ် BGF သုးအဖုၣ် ကမ်ၣ်ဘီးဒံယါဒဲး လၣ်အိၣ်စီၤမၢအီၤ ပၠါလၢဖၣ်သ့ၣ်အီၤနီၣ်အကၠီ လါစိၤ 7 သီ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဝဲလၢ report ပဒိၣ်ဖျီၣ်ထၢၣ်ထါဝဲနီၣ်လီၤ. မွဲခၢၣ်ပယၣ် ကမ်ၣ်ဘီးဒံယါဒဲး လၣ်အိၣ်သ့ၣ်ယီၤ အဝဲလၢ ဆၢအၣ်လီၤထီၣ်အဖုၣ်ဂီၢ်အတိၢ်သၣ်ဖၢၣ်ဂီၢ် မုၢ်ထၢၣ်လံထၢၣ်အ့ရှါယီၤ အၣ်လုၢ်ဒုးစဲးထီၣ် အမိၢ်အရၣ်ကိးရဲၣ်အလၢကလၢနီၣ်အကၠီ လီၤထါဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲဆၢအၣ်လီၤထီၣ်အဖုၣ်ဂီၢ်ယီၤ အါလၢထံးခၢၣ်ပယၣ်ခၢၣ်စး သူမှဲခံထံၣ်ချိမုၢ်နုာ်ထၢဖျီယၢ်ဂီၢ် ဘၣ်ထုးအၣ်ခါအသး မုၢ်ထၢၣ်လံထၢၣ်အ့ရှါထံးခၢၣ် 50 ဘျဲၣ်လၢဖၣ်ယီၤ မွဲစပံးစမါလၢဖၣ်ဘၣ် ဘၣ်ထုးအၣ်မၢၣ်စီဆှံနီၣ်အဂ့ၢ် လီၤထါဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ထၢၣ်လံထၢၣ်အ့ရှါထံးခၢၣ်အါဒၣ်စၢၤယီၤ အမိၢ်အရၣ်အဖုၣ်ဂီၢ်လၢဖၣ် ဝဲဝါအသးဒဲး ဘုးစဲအသးဂီၢ် အၣ်ခါဝဲပၠါလၢဖၣ် ဆၢအၣ်လီၤအဖုၣ်ဂီၢ်လၢဖၣ်ဘၣ် အၣ်မၢၣ်ဆှံလၢဖၣ် ကျိၣ်စံမါလါရှါလၢဖၣ် ကဲစၢၣ်ဝဲအကၠီ လၢ report ပဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထါဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲအမိၢ်အရၣ်ယီၤ တရူးထံးခၢၣ်ဒဲး မုၢ်ထၢၣ်လံထၢၣ်အ့ရှါထံးခၢၣ်လၢကါဘၣ် ဂီၤခူၣ်ထံးခၢၣ်ထၢဝဲယၢ်ဘၣ် ဘၣ်ထဲးဝဲဂီၢ် အမဲရကၤထံးခၢၣ်နီၣ် ဆၢအၣ်လီၤထီၣ်အဖုၣ်ဂီၢ် ယွံလၢထၢၣ်အလၢကလၢအသိး ကဲထၢဝဲနီၣ်အကၠီ လီၤထါဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. ဆၢအၣ်လီၤဆၢယီၤအကၠီ ကိးနံၤဒဲး အမဲရကၤထံးခၢၣ်ဘူးသံ ဘၣ်ထုးစးထီၣ်အဝဲ billion အသိးနီၣ်အကၠီ ကွဲးထါဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲလၢ report ယီၤ လါမ့ၤ 13 သီ လၢအမဲရကၤခၢၣ်စးကီၢ် Washington DC ဘၣ် ခိဒီးမါ USIP ရိဘၣ် မ့ၢ်စဲးလၢ report ပပာ်ဆၢဂီၢ် လါစိၤ 7 သီယီၤမး ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤဝဲနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.